ครับ วันนี้เฮามาสิกขาภาษาล้านนากั๋นต่อนะครับ ก็อย่างว่านะ ภาษาล้านนาเฮานี่มันบ่ใจ้เกิดมาเมินนะครับ 400-500 ปี๋นี่บ่ได้นะครับ ครับ เก๊าเง้าของภาษาล้านนานะ ก็คือตี้เปิ้นสลักไว้ในหลักศิลาจารึก เมืองน่านนะครับ หันก่อ วัดจ๊างก๊ำเอาไว้ก่อนลอ หันก่อ เนี่ย หันก่อ 2091 หันก่อ เนี่ย หันก่อ ตี้เปิ้นสลักไว้เนี่ย หันก่อ ตั๋วในปี๋วอก ต๋ามคอมพิ อันนี้สันในเดือนมาฆะ หันก่อ เนี่ย วัน เมืองไก๋ เมืองไก๋ เมืองยามแท้เนี่ย โอเคนะครับ ว่าอันนี้ก็คือภาษาเก๊าเง้าตี้เปิ้นสลักไว้ในวัดจ๊างก๊ำเมืองน่านนะครับ ครับ ต่อมาตี้เฮาจะมาอ่านศึกษากั๋นวันนี้ก็คืออันนี้ นี่ หันก่อ บ่ใจ้เก๊าเง้าอะ รุ่นอันตี้เปิ้นเอามาเขียน เอามาจากอันเก๊าเง้านั่นแหละ เปิ้นก็มาเขียนเป๋นภาษาล้านนา เป๋นภาษาจาวบ้านนะ หันก่อ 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 เป๋นภาษาจาวบ้านก็ รุ่นนี้มันยังบ่มีไม้เยาะไม้ขอจ๊างนะครับ หันก่อ ก็จะอ่านยากหน่อยนะครับ ก็อ่านไปได้สามเสียง แล้วต้านก็ไปเสียบเอาคนเดียวนะ หันก่อ อ่านไว้ หันก่อ เสียบนึ่ง ได้เสี้ยงแหล่ พิกขิงฝอยลม เต้ากั๋นตังมวล ปากแปดก็ปากนึ่ง ปากนึ่งนะ ปากนึ่ง เอาเป้าตังสองพิกขิง ตังสองปิ๊ดปิ้ว มาเป๋นปั้นลูกก้อนไว้กิ๋น อันนี้ นี่เป๋นภาษาตี้เฮาอ่านมาเนี่ยนะ หันก่อ หันก่อ อันยังบ่มีไม้เยาะไม้ขอจ๊างนะครับ มันยังมีรุ่นนี้หันก่อ อันรุ่นเนี่ย รุ่นเนี่ย หันก่อ รุ่นนี้ก็ฝรั่งมังค่าเปิ้นมาก๊าไม้ตี้เมืองเหนือเฮานี่นะครับ เออ หันก่อ ก๊าไม้เมืองเหนือ เปิ้นก็อัน เนี่ยแหละ เปิ้นจ๋ำเป๋นจะต้องทำสัญญากับเจ้าหลวงอัน หรืออันเจ้าเมืองเจียงใหม่นะครับ เจ้าเมืองแป้เมืองน่าน เออ หันก่อ เปิ้นจะเอาภาษาอังกฤษมาหื้อเฮาเซ็น มันบ่ได้เรื่องแล้วก็ ภาษาล้านนาเนี่ยมืดตึ๊กมืดตื้อเลยสมัยนั้น เปิ้นก็เลยถอดเอาภาษาล้านนา เฮียนภาษาล้านนาเรียบร้อยแล้ว เปิ้นก็แกะเป๋นตั๋วพิมพ์แล้วก็ หันก่อ เนี่ย เนี่ย หันก่อ เปื้อเอาไปพิมพ์ ไปตั้งโฮงพิมพ์ของฝรั่งนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ อันต่อมาหลังจากเปิ้นเลิกกิจก๋านแล้ว เปิ้นก็ขายหื้ออัน กิจก๋านหื้อป้อเลี้ยงเมืองใจ๋ ซื้อต่อไว้ สืบต่อไว้ 40-50 ปี๋ก่อนนะ หันก่อ อันนี้ประวัติมันเป๋นอย่างไงมาเนี่ย ก็คือมันเป๋นโฮงพิมพ์อะครับ เป๋นโฮงพิมพ์นะครับ รุ่นนี้จะมีไม้เยาะไม้ขอจ๊างแล้วนะ หันก่อ มันเป๋นอย่างไงเนี่ย ไม้เยาะไม้ขอจ๊างก็คือ เนี่ย นั่ง นั่ง หันก่อ ไม้เอกอะ คือไม้เอก ไม้เยาะ หันก่อ แล้วก็ตั้ง ตั้งเนี่ยก็คือ ตั้งเนี่ยก็คืออันเนี่ย ไม้ซัดตี้สองน่ะ เป๋นอันไม้ขอจ๊าง เออ หันก่อ สมัยนั้นมันยังบ่มีหัวเตื้อ รุ่นประมาณ 2500 ลงมา เริ่มเอาใส่หัวเข้าไปละ คือมันเป๋นไม้โทน่ะ เออ เก๊าเง้า เอ้ย นี่นะ หันก่อ โอเคนะครับ ครับ วันนี้เฮาจะมาอ่านอัน เฮาจะมาอ่านอันนี้ครับ ไปมาหาอ่าน อ่านตี้เปิ้นอัน เขียนไว้ในแต๊แป๊บยาน่ะ แต๊แป๊บยาน่ะ เออ แต๊แป๊บยานะครับ โอเคนะครับ รุ่นตี้มันบ่มีไม้เอกไม้โทน่ะ ก็คือไม้เยาะไม้ขอจ๊างน่ะ หันก่อ ก็อ่านได้สามเสียงนะครับ หันก่อ อย่างเจ้นตั๋วขะ ตั๋วผะ ตั๋วสะ เป๋นอักษรสูง หันก่อ อ่านได้สามเสียง ก็คือเสียงจัตวา แล้วก็เสียงเอก แล้วก็เสียงโทเมืองนะครับ โทเมือง หรือโทยวน หรืออันโทพิเศษ หันก่อ ตั๋วละเนี่ยเป๋นอักษรต่ำ หันก่อ ตั๋วละเนี่ยเป๋นอักษรต่ำ ก็ผันได้สามเสียงนะครับ หันก่อ ผันได้เสียงสามัญ แล้วก็เสียงอันโทไทย แล้วก็เสียงตรี หันก่อ นั่นน่ะ โอเคนะ หันก่อ มาก็ผันไปต๋ามนั้น หันก่อ เอาละ เอาละ อันนี้ไม้เก๋านะครับ ตั๋วขะ ไม้เก๋า เนี่ย เปิ้นมีไม้ซัดก๋ำกับไว้เนี่ย สมัยก่อนนี่เปิ้นบ่มีไม้ เมืองน่านเปิ้นบ่มีไม้ซัดนะครับ เปิ้นมีก็ไม้พัด อันนี้เปิ้นเอาไม้ซัดมาก๋ำกับไว้ รุ่นเนี้ย รุ่นแต๊แป๊บยาเนี่ย เปิ้นเอาไม้ซัดก๋ำกับไว้ เปื้อหื้อมันเป๋นไม้โกบาลีนะ หันก่อ หันก่อ อ่านว่าเขา อ่านว่าเขา อ่านว่าเข้า เออ อันนี้ถ้าจะเป๋นอันเครือเขา เออ เนี่ย ถ้าอย่าไปใจ้เข้านะครับ มันได้เป๋นยา เครือเขาน่ะ เออ โอเคนะครับ อันนี้นะ ตั๋วผะไม้ซัด ผัก ตั๋วกะ อ่านว่าผักนะครับ อันนี้อ่านออกเป๋นเสียงจัตวาแล้วนะครับ บังคับนะครับ ผัก ผัก เออ หันก่อ ผัก อันนี้ตั๋วสะ หันก่อ มันลับๆ นิดหน่อย มีไม้ก๋าแมนมานิดหน่อย แล้วก็หางยะ หันก่อ แล้วมีขีดนิดหน่อย ก็คือไม้ซัด หันก่อ อ่านว่าสาย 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 หันก่อ อัน ก็อันเข้าเนี่ย เขาเนี่ย เอา ไปตางนอก ปู๊นแล้วก็เอาเขา อันนี้ผัก ผักสาย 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 เฮ้ย เอาผักอันอย่างดีครับ เออ ผมก็บ่ฮู้จักเหมือนกั๋นเนาะ เออ เอาผักสายก็แล้วกั๋น เออ ผักมันเป๋นสายน่ะ เอา โอเค ผักสายนะ ก็ผักสาย อ่ะ ผักสาย อันนี้ตั๋วละ ไม้ก๋ามีไม้ซัดตังบน เออ อันนี้รุ่นนี้มันคือไม้ซัด ตั๋วนี้มันคือไม้กักนะครับ อยู่ตางลุ่มนี่ แตนตั๋วกะสะกดอยู่ตางลุ่ม อ่านว่าฮาก ฮากนะครับ ฮาก หันก่อ ออกเป๋นเสียงโทนะครับ โทไทย อ่านว่าฮากนะ ฮาก หันก่อ ถ้าไทยก็ราก อันเมืองก็ฮากนะ ฮาก อันนี้ตั๋วฝะ ความจริงบ่เขียนเป๋น หาง บางประเภทมันเป๋นตั๋วยะเนาะ พอขีด ขีดไว้ หันก่อ ตวัดวางลงไว้ เออ เป๋นตั๋วฝะ หันก่อ ไม้ก๋าหางยะ หันก่อ อ่านได้สามเสียงก็ ฝาย ฝ่าย ฝ้าย ฮากฝาย ฮากฝ่าย ฮากฝ้าย เออ ฮากฝ้าย เข้าท่ากว่านะ ฮากฝ้าย เออ ฮากฝ้ายนี่มีก่ะ ฮากต้นฝ้าย ต้นหม่อน ต้นฝ้ายน่ะ หันก่อ โอเคนะครับ เออ ฮาก เออ อันนี้ฮากกำละ โทษที โทษที เออ โทษที โทษที อันนี้มันตกไป มันตก ตกฮากไป มันตก โอเคนะครับ มันตกไปแล้ว ตกไป เอาละ เอาละ เดี๋ยวค่อยไปจัดก๋าน เอา ต่อไป เอา อันนี้อ่านก่อน ฮาก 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 อันนี้มีตั๋วผะ ไม้ซัด ตั๋วกะ แล้วมีไม้ก๋าอยู่นี่มันตั๋วไง เนี่ยแหละ ก็อ่านเป๋นสองกำนะครับ ก็ตึงมันอ่านได้ว่าผักนะครับ อันตั๋วแรกน่ะ อันตั๋วตี้สอง ถ้ามันก็ใส่ เอาตั๋วกะสะกดก็เป๋นผากนะครับ ฮาก ผัก ผาก ผาก ตั๋วกะ ตั๋ววะ เห็นไหม ซ้อน ไม้ก๋า ตั๋วยะ ควาย อันนี้ควาย ควาย ควาย มันตึงควายแน่ๆ ฮาก ผัก ผาก ควาย ผัก ผาก ควาย แล้วก็ผัก ผาก ควาย เป๋นได้หมด เออ ไปเซาะเอาคนเดียวเลย เห็นไหม ผาก ควาย อันนี้ตั๋วละ อันนี้ไม้ซัด ตั๋วบะ อันนี้ลับแน่นอนเนี่ย ลับ ลับ ตั๋วมะ ไม้กือ เนี่ย ไม้กือ สมัยนี้เปิ้นเอาไม้กี้ แล้วก็เอาไม้สองน้อยตวัดไว้ตรงก๋างอะ เป๋นไม้กือเนาะ หันก่อ สมัยรุ่นนั้น สมัยอันหลักศิลาจารึก อันอย่างอี้มันเป๋นไม้กี้ครับ เออ นะ อันเป๋นไม้กือแล้วนะครับ ไม้กือ อันหางนะ หางนะ มึน มึน ลับมึนนะครับ อันนี้ตั๋วกะ ตั๋ววะ สะกดด้วยตั๋วหางยะ หันก่อ อ่านว่ากวย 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 เออ กวยนะครับ ลับมึน กวย กวย กวยหยัง ตั๋วตะไม้กี้ สะกดด้วยตั๋วบะ กวยติบนะครับ กวยติบ บ่าเดี่ยวมันเป๋นกวยตี๋บ เห็นไหม เออ กวยติบ กวยติบ ตั๋วตะไม้กู้ ตั๋วละ เนี่ย มาสะกดด้วยตั๋วนะตางบน เนี่ย มา ตะกะทั้งหมด บ่าเดี่ยวเปิ้นเปลี่ยนเป๋นตั๋วละแตนนะครับ สมัยอันวัจกรรมเบิ่งนั้น เปิ้นเอาตั๋วนะสะกดไว้ตางบน แล้วก็ตั๋วนะกับตั๋วนะ หันก่อ อันนี้กวยตี๋บตุน แล้วก็ตุน ตุน อันนี้หันหางยะ แล้วตั๋วอะ นี่มันตั๋ว หันก่อ คือมาเป๋นอ้อยก็แล้วกั๋น ตี๋บตุน อ้อย อ้อยดำ หันก่อ อ้อยดำ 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 แล้วก็หันก่อ โอเค แล้วก็หันก่อ อันนี้มัน อ้อย อ้อยดำ หันก่อ อ้อยดำ ตั๋วมะไม้กือ มือ ด้วยดำ มือ ดำมือ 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 ดำมือหมาก ตั๋วมะ ไม้ก๋า ไม้ซัดอยู่บน หมากนะครับ มา อ้อยดำมือหมาก ดำมือ ดำมือหมาก ดำมือ ดำมือนะครับ แล้วเอาดำมือกันแล้วกัน โอเคนะครับ อันต่อไปเราก็เฮา ต่อไปเฮาจะไปอ่านอันนี้ละ ก็เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน อ่ะ ต่อไปจะได้ไปอ่านอันนี้ละ โอเคนะครับ เอาละ เอาละ อันนี้เขา เขานี่อันถ้าจะ อันปุ้นถ้าจะเป๋นเครือเขาเนาะ เครือเขา แล้วก็ผักสาย ผักสาย ผักสาย เอาผักสายก็แล้วกัน ผักสาย ฮาก ฮาก ฝ้า ยนะ ฮากฝ้าย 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 แล้วก็อัน ฮาก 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 ผัก ผาก ฮาก ผัก ผัก ผักควาย ผักควาย ลับ ลับ ลับมึน ควายลับมึน เป๋นไง ลับมึนต๋า กล้วย กล้วยติ๊บ เออ กล้วยติ๊บ หันก่อ บ่าเดี่ยวมันไปก๋ายเป๋นกล้วยตี๋บนะครับ กล้วยติ๊บ ตุ๊น กล้วยติ๊บตุ๊น อ้อยดำมือ อ้อยดำมือ เออ เอามือไปกำ มันดำอะ อ้อยดำมือหมาก เออ หมากอะอย่ามัวเนาะ อันประโยคหน้าว่าหมากอะอย่ามัว โอเคนะครับ ครับ ก็หื้อต้านไปฝึกอ่านเอานะครับ เออ เพราะว่าภาษารุ่นนี้น่ะ ในเต๊แป๊บยานี่เปิ้นบ่มีไม้เหยาะไม้ขอจ๊างนะครับ เออ ต้านก็ไปอ่านเอาเองนะครับ ต้านก็ มันอ่านได้เสียงอย่างละ 3 เสียงอะ ต้านก็ไปเซาะเอาคนเดียวนะครับ หันก่อ อักษรสูงอ่านได้ 3 เสียง ก็คือเสียงอันจัตวา เสียงเอก แล้วก็เสียงโทเมือง โทเมืองหรือโทยวน หรือโทพิเศษ อันอักษรต่ำผันได้ 3 เสียง ก็คืออันเสียงสามัญ แล้วก็เสียงโทไทย แล้วก็เสียงตี๋ แม่นเนี่ย โอเคนะครับ เอาละ ตี้ผมว่านี่มันเป๋นอี้แม่ แต่อย่างว่า อันนี้มันเป๋นสำเนียงของไตยวนเน่อ สำเนียงไตลื้อไปมันยังนะครับ หันก่อ อย่างอักษรสูงของอันไตยวนน่ะ ไตยวนคนเมืองเนี่ย หันก่อ กะขะ อักษรสูง หันก่อ แต่ไตลื้อไตยองเปิ้นเอาเป๋นกะขะนะครับ กะขะ เสียงจัตวาเนี่ยมันออกเป๋นเสียงตี๋ หันก่อ กะขะ หันก่อ แล้วก็อันกะขะงะนะ หันก่อ ก่อนปะ ของอันจาวไตยวนน่ะ เออ เปิ้นก็ออกไปเป๋นเสียงโทเหีย มันเป๋นกะขะงะ เออ อันไตลื้อไตยองเปิ้น กะขะ กะขะงะ อย่างเงี้ยมันเป๋นใช่ไหม เออ ต้านก็ไปฟังเอาคนเดียวเน่อ เออ อันนี้ผม ตี้ผมบรรยายนี่เป๋นสำเนียงของไตยวน คนเมืองไตยวนเจียงใหม่นะครับ เออ ต้านก็ไปเซาะเอาคนเดียวนะครับ เออ โอเคนะครับ ครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ